Xalê de mi bî. Yanî 48, 50 numre kerdêne pay. Ayakkabı. Vay, vay, vay. Amûno şemrel kerdêne pay. Na zerre lastikê şemrel. Ya. Zomistû çi çarix kerdêne pay. Dewa ma de Pax vanê, uza veyve esto, qereqol esto. Ma jî domon mi mekteb ra şîme, mekteb dawul ke dêne piro, ma rê zof wes emêne, ma vostêne şîne. Ma şîme ke milet bîyo top. Çitur ke nika na milet honde esto, honde milet amo. Dawul zurna cinênê, qereqol komutan çi ame. Ame vake, yanî ewk nayê pa. Namê ho Bekir bî, vatêne Canê Bac. Ci ra vatêne Canê Bac. Qereqol komutan ame vake, ya vanê Delî Bekir var. Vake, Delî Bekir esto, mi de gulase cêno, nêcêno, vake. Cêno, milet nat bota yê pîlo vake, nêro Bekir, vake, nêro vake, ney de gulase bize ro. Ero vake, az ney de gulase con, nê lacê kutik dan waro, vake, no beno dano mi ro, vake. Beno dano mi ro. Vake ro meterse, vake, vano ke, hey ke ha Delî Bekir ke az done waro, az qatê kinzo ve pardusê wa potinuna dan ci. Dawne ci. Vake ma sima vanê dawul dê piro, zerrê cun yo. Cun de bîyê top. Ma çi nîyada ma, va, ma la çitur gurete, ya o xalê mi 2 metre û nîm bî. 2 metre û nîm. 2 metre û nîm. Ya o yo ki şamrel ceno pay. He, ya, ya. A sa wist ra, zerrê cun de çik bî, o verde jê dîk yeno sero. Dest est koka vilî, Yilmaz dest est koka vilî, jü est wertê saqo, fîşt hawa, hawa ra ard berd, kuya zerrê cun. Komutan. Komutan kuya zerrê cun. Purt kerd yanî. Kerd gure cun, cun ya, toz vejya. Toz vejya. Ya vake, na senê gulas en, ya nêna komutan vake, zewk nêkon, vake, ma rê de nîyaro, vake. Qewul nêkon, ya. Vake, qewul nê, komutan vano, reyna cême. Ya vake, mi nawa gureta, vake, nafa guret, Yilmaz ard berd, cun na dor de est, est wertê hêgayê, wist ra ho gizgizna ra. Komutan wist ra. Vake, tamam, vake. Bîro şîme kinzo ve huka zin. Vake, az tövbe nîyon qereqol, vake. Ke vaze ano bîyaro ta, nîyano az qeytan qereqol, vake, no beno dano mi ro, az zorun. Ya, ya. Ya virênda ha. Yanî 60 serra bî ha. Ya, ya. Ona göre düşe Yilmaz ha. Vay. Ya o yê virên hên güçlü. Pîyê mi çi hên bî. Ma peki ey ro simitêne to? Tü, hora canî ron bî. Ya, fînzike ra. Fînzike ra. Vay. Ser be kalik bo ke, ho vilêsnêne ro, no kerdêne qevda ho, firt, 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 werdêne pî. Ama gureyêne, ama yanî. Ya, gece gureyêne. Ya. Böyle şey, ayran şeklinde içiyorlardı. Tabii, ez zok ra merak kerd. Ha, vasturîye ve velg birnêne, vasturîye çintêne, cun çarnêne, kolî ardêne, zomistone, pinaxin kerdêne, ma 150 teneke no ridêne ra, su değirmeniydi, awo değirmeni. Ya, ya. Yê ma, dewa ma Galbosona, çêneke zonena. Ma di darê ma bî, 24 saete 150 teneke no estêne.